Чаа, мырыңай, эргим хүндүлүг чонувус, чаа чыл кончуг чараш байырлалдың база бүдүүзүнде кезек кудумчуда черле кайы хире улус белеткенип чоруп турар, белеткел ажылын база көрүп, кижилер кайы хире настроениялыг, сагыш-сеткил айтырыг кайы хире чоруп турарын база көрүп, бичии шүлүктээн, ырлаан, танцылаан кижилерге база бичии белек-селектиг, белек-селек эвес, бичии камбет чигирден эле. Ынчаар болза, бо хоорайның төп черлерин ынчаар кезип шенеп көөрүңер. Тыва чонувус кайы хире чаа чылга белеткенип турар эвес. Соогурайлап дедин эле, кысказы-биле чугаалаарымче, соогурайлап дедин, чаа. Здравствуйте, с Новым годом! Здравствуйте. Может, стишок хоть какой-нибудь? Я вам сладости. В лесу она росла, зимой и летом стройная, зелёная была. Ой, с наступающим вас! Чурттуг шивижигеш, эки беңер, эки беңер. Чаа чыл. Чаа чыл, силерге бүгүдеге экини күзеп тур. Аштыылгаарга-даа бештер. Ол дутта. Дээрик. Кеттирдим дээрик. Спасибо. Шүлүк билир бе, апай? Спасибо. Расскажи стишок. Лепим, лепим ком большой и ещё раз нагребаем. Лепим, лепим ком другой. Лепим руки, лепим ноги, ещё раз нагребаем. Лепим глазки, лепим руки, и глянешь на нас, морковь. У лукоморья дуб зелёный, золотая цепь на дубе том. И днём, и ночью кот учёный всё ходит по цепи кругом. По цепи кругом. Алла. Чаа, четтирдик, айлар, ынча. Белый снег пушистый в воздухе кружится и на землю тихо падает, ложится. И под утро снегом поле забелело, точно всё его одело. Чаа, ол-дур, шуут, ол орук чедер. Чекки чайлаардан оңча. Шупту бештерге доостуң бе? Эргий. Чаңгыс дөрт бар бе? Чаа, айырбас, чаңгыс дөрт чоруур ня. Может, много там конфет. Их мы скушаем в обед. Дедушка, открой мешок за рассказ или стишок. О, конечно, мешок есть. Долдур. Шүлүк билир бе, шүлүк? Камбет бээр мен. Ой, эки. Ке, ке. Теңге ырлак болуң бар. Ырлак. Че. Камбет бээр огу. Скоро будет Новый год, папа ёлку принесёт, заблестит огней весёлых разноцветный хоровод, дома ёлка и уют. Чаа чыл билен. Шүде. Сюда. Ну давай, брат. Ну вот. Чаа, спасибо. В лесу родилась ёлочка, зимой она росла, зимой и летом стройная, зелёная была. Зелёная была. Алла. Ма. Беттерин бир ал. Хармактарын долдур. Алла. Эки белектерин де туруп бере, че. Шүлүк бе, ыры бе? Шүлүк-түр. Шүлүк-түр, че. С чего начинается Родина? С картинки в твоём букваре, с хороших и верных товарищей, живущих в соседнем дворе. А может, она начинается с картинки в твоём букваре, той самой берёзки, что в поле под ветром склоняется, растёт. Алла. Айыра бичии. Бичии-даа болза, элээн шуут утка-шынар талазы-даа элээн шыңгыы. Серьёзный шупту чугаалаан, ниңдер авалар. Расскажи-ка, дедушка, как дела? Расскажи-ка, милая, как дела? За тобою бегала, Дед Мороз, пролила немало я горьких слёз. А ну-ка, давай-ка, плясать выходи. Нет, Дед Мороз, нет, Дед Мороз, нет, Дед Мороз, уходи. Погоди. Да. О. Маза. Маза. Я. Шүлүк билир бе? Тагдан баткан соогурей, таянгыштыг соогурей, конфет деп эңерем. Ай, карман. Чекки айлар. Чекти айлап бере. Ынчангаш эргим чонувус, шуптуңарны чаа чыл таварыштыр изиг байырны күзээр-дир мен. В лесу родилась ёлочка, в лесу она росла, зимой и летом стройная, зелёная была. Скоро-скоро Новый год, скоро Дед Мороз придёт. Он подарки нам разносит и стих читать нас просит. Во. Благодарствую. Тагдан баткан. Таңдаматтан соогурай-даа. Танывазын соогурай-даа. Танывазын соогурай. Чамдык шүлүк база турар, айырбас. Ай, хармаан. О, сигарет не пол. Ой, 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 ой. Танывазым соогурай. Адыр, адыр, адыр. Дээр база соонда чаа, силерге экини күзедим. Эки чаа чылдаарлар. Кезек девесе даштыңга. Шүлүк-шалык дээш. Арай чонувустуң эпчоксунуучал, шүлүк-шалык болчу да камерасы көрүп, шупту хая көрүнгеш халчып чүй баар. Ынчалза-даа болдунар шаа-биле соогурайладывыс, ыяш. Силер бүгүдеге чаа чылда бүгүдеге эң экини күзеп тур бис. Өг-бүлеңерге, ал бодуңарга, аал-коданыңарга шупту тайбыңны күзеп, чаа чылда чаа-чаа чедиишкиннер, чаа-чаа эгелээшкиннерни күзеп тур бис.